Iyo. Pede sodi si ba mam daem selingkuh atau wati, cambe kaipu wati, ma cambe si iyo re, iha nahu re. Ngoa pu wati ni ngara. Ha. Ngoa pu mam pede re ricu. Ake wei e nahu ma wa'a la Hama ke saksi na. Do'o lao ngupa ka nahu la Hama ka, loa ra da na'e wu'u nggomi di ma ndadi saksi la Hama ke, ede oke ma nahu sia. Watip di imbi ke ba mada baba dae, watip selosa ele la Hama. Imbip nahu wei. Imbip nahu ke ni. Dou sakampo ke kone ma sodi, dae la Hama na salingku, cambe kaina wati. Jelas, ando wara nahu ma gande angi lao siwe kani Honda, ma na'e bodi, ma mpeke tiwara na. Nahu ke wa'ura wara weiku ma na'e kente bune tandi'i kuta si. Au wali pu wa'ura wara anaku ma me'e bune dou Cina, au wali ku di ngupa ba nahu. Satongko lao sakoha sama mena pa wei e pahuna. Ando wara ma lai rau, nahu tahap ka na'e kantiri ku nggomi doho ni, de la Hama ka cita-cita na'e di kabora nahu sia re. Nggara ndede si wi'i pu piti mitar di kabora kai ma la Hama. Iya, moda pa ede re. Mada ma sodi la Hama, Hama na selingkuh dae mu? Wati. Na selingkuh si dae mu re ngoa pu ma ringa ro ha. Ain da ngoa kai mu ma. Iyo. Na boto si dae mu re ngoa pu ma rau. Iyo ra ma, aina ngango bade terima beres ita re. Aina cowa na ndon. Iyo ra. Ana nahu ake kone ma tosi ku fikon, tingawan ni ma cowa. Ma'alum ra tei ke tupa wani. Kone fikon na mbei ku au wali pu nawa na, na mbei ku daen ke. Ake taho ana ma to'a di ama re. Lebai ta baba dae. Lebai au wali si nggahi nggomi re. Nahu ke katei ku la Hama di ma tupa, di ma loa re, pai da laon bune dambe to'i de Facebook ma pehe subi doho re. Edes, ne'e ke nahu la Hama di ma ndadi dou ma tupa re. Wati edam nggomi trio ponco aka Facebook ma viral ma pehe subi re, gara-gara da tupa tahon tau kain video ma ndede dei Facebook re. Ndawi kain video ma ndede re, de da tupa lai lalon si, na'e na wa'u nahu ringa re, maja kone adeku. Na kandede rau si rawin la Hama, de tonda sese ba nahu lokon, bau ba made loi na ra'a na. Na kamaja si nahu di dou ma tua na. Wa'ur paha wea ba nahu, wa'ur kana'e ba nahu, kamaja wali na nahu, de tonda sese ba nahu lokon, tira kan angka, sama pa lao bale ntai di pahu nahu rawi na re ni. Aina batu kaim rawi trio ponco nggomi Hama, nahu ma ngoa wa'um re. Ma ne'e si viral, viral kaim rawi ma taho, ain viral kaim rawi ma iha. Ne'e viral da wara mai kain de, wa viral ka mai kai ba piti ku, lain viral mpoa. Aus ipi ke kocu karoto ne'e tonda sese loko mada re dae, ngoa ba mada ma pede re. Sst, sst, aina. Wa'ur ngoa rombo ba mada ma re dae, nefa jata mada mi dua ponte.